Ano koyo ke ti pê mi de vînena Girê Boxa wo. Wexto ma verê xo çarna dê, ma vanîme ti mirad vejîya. Ju ke to ra rica û dexalet kerd, a rica û dexalet hemen hemen zafîrê însan miradê xo pê vîneno. Nê zîyar û dîyara ra însanî zerr û can ra ke tey guret ra, her kes kî naye ver de êno secde, vano Heq eyvallah, dewijî ya xoser şonî zîyaret kenî, ya kî dewe pêro pîya xebere danî jubînî, kom benî, şonî. Na şîlo şepelîye de qe goş nêkono pa, ancak kî êno nê xirabîye şermezar keno, yanî protesto keno. Na dil û can ra na xirabîye asla nêwazeno. Qey? Mi naye ra aşmî 40 roj ra ver, cû hevalê de min İstanbul İktisat Fakültesi de bî. Mi tey telefon kerdîya, mi va bira no ewkê xo çik o? Ma rê çi xirabîya xo resena ma? Ê va ke tewr meşo dûrî. Va Karlova ra hetanî Erzingan, zê çemê Dîcle îja ra ewk esto, volkan esto, magma esta. Va a magma eger ke bikinêne, serê dayê ceso sondaj bikirnî, sondaj zaf zaf 2000 veya 3000 metrok bikirnî, zaten o en caw kur de 5 kîlometrî kur o. Na tabaqa ke bîye tenik, uca zaf rehet vecîno. Yanî ebe na qesa xo tim û tim nê cayê de harlezirî, yanî volkan ke eşt teber, har lerzeno, tebê tîtreşimî. Bê dayê kî ma bîme hetê sosyolojîk, miletê ma, na der û dorme kulî pîya verder hetanî nika, hêgar rameno, malî keno weyî, şono ware, êno, ê gazê zehîrî kî vejîyayî teber, ne çere beno, ne aw benî, ne jî civînîya ma bena, yanî yaşamê ma beno. Naye rê kî çî de xirab o, ortê nê zîyar û dîyaranê ma jî kulî pîya mahf kenî, hardê ma, ma dest ra şono, însanê ma benê koçber. Çimkî eger to mal nêkerd wey, to hêgan nêramit, to bostan nêramit, mesela sadece par dewa ma Çorsanî 10 xanî teze amî viraştêne, tepîya amay. Ama eke ano jes ke pê hesîyay, va xezikêne ma nêviraştêne. Meştî bîroyî hevalanê ma, cîrananê ma, dewanê ma kulî pîya ebe na qeyde kenê tever. Eke hard kî ma dest şî, awo ke ma dest şî, hawa ke ma dest şî, êndî ma se îja yaşamiş bên, se civînme? A na derheq de jî şarê ma pêro pîya dest dano jubînî, êno têlewe, nê durum protesto keno. Yanî ê çiqa baskı bikerê kî ma ebe demokratîk tutum ve davranış de ma naye ver de vindênme. Ma îna protesto kenme, ma jeotermal nêwazenme. Defina kî termal boyutî cîyar o, jeo farklı. Termal awa, awa germin a, ama bêdayê pê ma xapnenê, meştî bîro daha zêde kinenê, seba zerna, seba bakirî, seba tuncî, seba çîyê de bîn ewkenê, a derheq de pê ma xapnenê. Hatta naye ra hîrê çar serrî ra vêr amê, tayê cayê araştırma kerdo. Vato bo ma nê araştırma seba harlêzî virazême. Hela hard lerzeno, nêlerzeno, ma daîrê araştırma kenê. Tabî milet jî feqîr o. Milet, yanî feqîrîya xo, temîzîya xo ra, yanî çîyo xirab nêfikrîno. Vano nê ke nîya van, nê memurî qa dewlet memurî zira kenê. Peydo peydo vejîya ame ke to sondaj, to jes, jeotermal. Yanî no zaf çî de xirab o. Yanî topyekûn stratejî de hênî pîl o ke, yanî ez bi xo sazîya aşitîye de ke qesî bikîme, asla ebe güven înan nêno. Yaw hama 1984 ra nat, her ca de baraj viraştê. Qey, hela hani to xo bifikirî, mesela na Çala Vartoyî de, hetê Alparslan Didî de, hardê cayî de, wellahî to ju kîlo katol biramtêne, 50 kîlo katol guretêne. To ju devo non biramtêne, payîze biramtêne, se devo guretêne. Yanî no hard o nîya gidalî, nîya verimlî, pêro pîya kerd binê awe. Koyê rûtî repal mendî, nika ana verojê koy ra. Çi ramena, çi ana? No pêro pîyayê Kurdistan de na polîtîka esta. Mesela qesî keno vano terörist Tirkîye. Ê peki erdemê şima se kerd? Yanî tewr qanûn na hed nêvurîyo kî bîle, ebe hukmatî, ebe jû savcî, ebe jû hakimî zaf rehet yo ke bindesta de, binê çima de îna şikînî raverdêne. Bê dayê coğrafyayî tay zaf talan kerda. Her saat vejîno meydan, zurê keno, vano Gabar de ma honde ewk diyo, petrol diyo. Ma Karadeniz de nêzo se kerdo, nêzo ma şonîme aşme, nêzo çita va. Yanî pêro pîya temelde zurê, armancê xo o yo ke Kurdistan kulî pîya zey biyaro çol kêrone, însan tede nêcivîyê, kulî koçber benê şorê. Zaten însan ke axa xo ra kewt dûrî, înanc û îtîqat ra jî kuno dûrî, bawerîya xo ra jî kuno dûrî, dostîya xo ra jî kuno dûrî, asîmîle kî beno, ne înanc îtîqat kî, ne kî dostîya verêne asla, asla awa nêbena, kulî hên şono. Yanî Kurdistan kî binê linga der o.